Imajpu ivatz as tilax isuuchil COVID-19. Al b'oj sve, kam ni tokkat u tiila il tza'le' tetz kajayil unq'a xaole'? Aa, b'a'n kuxh eb'a. Axa la ootzi kam u tiila il tza'le' ve' nipaleb'e kajayil unq'a xaole'. U tiila il tza'le' ve' nipaleb'e kajayil unq'a xaole', a'e' uma'l u ch'o'm uva' ye' kuxh sukuk'u'l kat uli, nitijma tib' as nitoksa unq'a kuq'ii saje' tu il tza'l. As kam sti' kat el ch'u'l u b'ek'e' ti' u tiila il tza'le' ve' nipaleb'e kajayil unq'a xaole'? Tan tu kajayil unq'a tename' ve' vatz tx'ava', ech kole' u kutename' Tx'ava'il Ixi'm, kat chee uma'l u ch'o'm uva' coronavirus COVID-19 as nitoksa unq'a q'ii saje' tu il tza'l. Esti'e' kat ya'sal kajayil unq'a aq'one' vi'aj tenam. Kat ya'sal ixaan unq'a ch'ich'e' tuk' unq'a nuk'ib'e' xo'laj uxhchil. As unq'a xeenaale' tetz tenam, a' chajaake' ni ilon isuuchil. Aq'al uva' la nimali ti' uva' ye'l unq'a xaole' la uch ixaane'. U b'ek'e' ti' uva' la kaa uxhchil tikab'al nitale' uva' achel kuxh tuul toj q'ii uva' la uch kuxaane'. As ye'xheb'il la uch ve't tel ch'u'l tulaj ikab'al jatva'l u ch'ich'e' uva' k'ujlel ta'n u ijlenaale'. Aq'al uva' ye' la qijma u ch'o'me'. Ti' imajpu ivatz u ch'o'me' coronavirus, kaaen tu kab'al. A' uma'l u txumb'al nitaq' u ch'ich'e' uvaa' tuk' u K'ulb'al Tib' Yolb'al tu Tx'ava'il Ixi'm.